Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Jơ 'nâu bơ̆n chĕp sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơ̆n pơih hơdai hăm inh. Lăm hla bơar Lĕch đơ̆ng Êyiptơ, đŏk bơ̆n chăl 20, đơ̆ng trong 1 truh trong 7. Inh đŏk bơ̆n wă hnhoi hơdai. Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơma dôm nơ̆r 'nâu khan: Inh Kră Yang 'Bok Kei-Dei iĕm, pơklaih bơih iĕm đơ̆ng dêh Êyiptơ, đơ̆ng pơm đĭch đam. Minh 'nu Inh đĕch, iĕm 'nĕ kơ đei lu yang nai. Iĕm 'nĕ kơ pơm lu rup man kơdih, kư̆m 'nĕ pơm rup ayơ nhen thoi tơmam tơ kơpal plĕnh ti, dah tơ ala teh âu, dah tơ lăm ala đak sŭng. Iĕm 'nĕ drap kơkuh 'bơ̆t anăp lu rup noh, păng kư̆m 'nĕ kơ soi sơmah kơ lu sư. Yua kơ Inh bơih Kră Yang 'Bok Kei-Dei iĕm. Inh Kră Yang 'Bok Kei-Dei băt kơ gar. Dah bơngai bu areh kơ Inh, Inh gô jô̆ yoch đơ̆ng sư na phak truh tơ kon sâu se sư pêng puăn jơhnơr. Păng gô mêm dôm rơbâu jơhnơr kơ bơngai bu mêm kơ Inh păng wei răk khôi juăt Inh tơtă. Iĕm 'nĕ yua anăn Kră Yang 'Bok Kei-Dei iĕm wă pơma kư̆ kă. Yua kơ Kră Yang ưh kơ achăng ôh bơngai bu yua anăn Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă pơma kư̆ kă. Na, kơplah bơ̆n oei dơ̆ng noh bơ̆n đŏk hơdai. Yua kơ trong kơdeh bơ̆n đŏk 'bar 'măng, mă đei chih tơ hơnăp bơ̆n noh bơ̆n đŏk hơdai lăm trong 3 noh. Bơ̆n đŏk hơdai, minh, 'bar noh. Minh 'nu Inh đĕch, iĕm 'nĕ kơ đei lu yang nai. Bơ̆n đŏk dơ̆ng pă minh. Minh 'nu Inh đĕch, iĕm 'nĕ kơ đei lu yang nai. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pinh đĭ đăng bơ̆n oei. Mơnê kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n, tơdrong bơ̆n kuh kơ sư năr giĕng 'nâu, sư oei hơdai đơ̆ng pơgê hei truh năr hei rim khul, truh kơsơ̆ 'nâu bơ̆n kư̆m oei đei gơh kư̆m kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei bơ̆n. Kuh kơ 'bok tho, kuh lu thây tho, hăm kră hnam yang, đơ̆ng hnam 'Bok Kei-Dei tơm 'nâu truh tơ lăm hơnih kư̆m đơ̆ng răm rim pơlei bơ̆n. Kuh kơ đĭ đăng khul bơngai lui bơ̆n, mă bơ̆n đei 'măn jơ bơ̆n kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei lăm kơsơ̆ 'nâu, pinh 'Bok Kei-Dei kư̆m oei hơdai tơgŭm ăn bơ̆n. Đei jơhngơ̆m pran liêm kâu, tuh tơdrong lui bơ̆n wă kư̆m đei băt hlôh 'Bok Kei-Dei hloh. Thoi 'bok tho bơ̆n tơgŭm bơ̆n pơgê hei na, bơ̆n pơm liơ wă kơ đĭ đăng khul bơngai lui bơ̆n hlôh kơ 'Bok Kei-Dei, chă 'Bok Kei-Dei trŏ. Na 'nâu bơ̆n mơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, pinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n lăm âu na. Kon bơngai bơ̆n đơ̆ng rŏng kơ bơ̆n pơm yoch hăm 'Bok Kei-Dei sơ̆, kuh kơ yang lơ dêh, bơ̆n ưh kĕ roi mă khul bơngai drol sơ̆. Na 'Bok Kei-Dei mêm kon bơngai bơ̆n mă sư rơih krao 'bok Abraham blŭng a, kăn bơ̆n jô̆ hăn 'bă tơm gah tơdrong lui bơ̆n. Lei yua kơ 'bă sư Thare dai kơ kuh kơ yang lơ lơ kơ yang dêh. Na bơ̆n đŏk lăng kơ broi kư̆m tơm tăn tơ đĕch nĕ. Hơdrĕch drŭng lu sư kư̆m kuh kơ yang măt 'năr. Na mưh trŏ kơ năr sư kuh kơ yang măt 'năr hơnei nĕ, lu sư hnhoi măt 'năr đơ̆ng pơgê hrôih dĭng truh 'năr mơ̆t kơnh nĕ. Na 'bok Abraham đơ̆ng sư oei 'lơ̆p ĕch 14, 15 hnăm sư tơ kuh na sư tơchĕng khan tơ 'nâu sư khan: Măt 'năr 'nâu 'nâu ưh kơ yang ôh, băt đei bơngai pơjing, tơ'ngla pơjing sư na sư ưh gơh dơ̆ng minh 'bôt. Na dai na năm lơ 'Bok Kei-Dei 'bôh sư đei đon lui đơ̆ng dơh. 'Bok Kei-Dei krao iŏk sư theh chăng dêh Ur noh, dêh kuh kơ rup yang dêh. Na 'Bok Kei-Dei wă ăn pơkă sư teh đak mă sư oei hơdang ei. Na 'nâu 'nâu hơdrĕch drŭng 'bok Abraham 'nâu lơ bơih. 'Bok Kei-Dei kư̆m chông sư wă năm tơ char Kanaan sư oei hơdang ei noh, mă kơplah năm char Kanaan noh lu bơngai Israel noh pơm yang kư̆m lơ dêh. Pơm yang tôm tơdrong, sư băt bơih ră kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, mă lei sư ưh kơ gơh lê̆ yang, sư pơm yang pơm tôm tơdrong lei noh. Truh tơ kông Sinai bơih noh. Sư 'bok Môis oei tŏk tơ kông Sinai, sư hŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm noh 40 măng 40 năr nĕ, sư pơm, sư ra wăl lu maih, hu maih sư noh wang, bơ̆n krao 'lơ̆p rơnŏ khan wang nĕ. Athei 'bok Arôn hling pơm rup rơmo noh, sư suang kuh rup rơmo noh. Pơm pơyô kơ et tơdrô suai noh, 'Bok Kei-Dei lăng noh, 'Bok Kei-Dei ơh dêh. 'Bok Kei-Dei athei 'bok Môis chih khôi juăt, lăm 10 bơ̆n oei juăt kơ đŏk dang ei noh, pơgê hei bơ̆n đei đŏk bơih. Noh lu anih 'nah lơ̆k kơsơ̆ bơ̆n oei đŏk ưh kơ lei. Noh 'nâu bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n wă kơ bơ̆n pơhrăm hơdai khôi juăt mă bơ̆n juăt kơ đŏk bơih. Noh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn kơ 'bok Môis khul bơngai Israel jing kon Sư, noh bơ̆n dang ei mă bơngai hnar ră yua kơ bơ̆n lui 'Bok Kei-Dei bơih, bơ̆n kăl kơ hŏk pơhrăm lăm khôi juăt. Noh bơ̆n hŏk pơm pơhrăm khôi juăt mă blŭng a bơ̆n đei đŏk, bơ̆n Kră Yang 'Bok Kei-Dei khan inh Kră Yang, iĕm 'nĕ kơ lui yang nai. Noh bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Lei khôi juăt mă mônh wă kơ khul bơngai mă lui bơ̆n noh bơ̆n băt hơdăl lăp minh 'nu 'Bok Kei-Dei đĕch mă Kră Yang tih hloh. Sư đei kơdih hơdrol kơ đĭ đăng lăm tôm tơdrong, đĭ đăng lăm tôm tơdrong đơ̆ng Sư pơjing ngăl plĕnh teh đak sĭ 'nâu. Đĭ đăng lăm tôm tơdrong mă hlĭch chrơp măt kon bơngai bơ̆n ưh kơ gơh 'bôh, mă tơdrong hlĭch chrơp măt kon bơngai bơ̆n gơh 'bôh đơ̆ng kơpal plĕnh truh lăm teh đak 'nâu ưh kơ đei bu nai pơjing ôh. 'Nâu mă Kră Yang tơmam 'Bok Kei-Dei pơjing ngăl, bơ̆n lăng tơdrong mă hlĭch chrơp thoi noh. Lei noh thoi lăm Hơri so 86 trong 10, 'nâu đei mă bơngai chih 'nâu sư khan yua kơ Ih mă tih hloh pôm Ih, pơm tôm tơdrong mă hlĭch chrơp, lăp minh 'nu Ih đĕch jơ̆ 'Bok Kei-Dei. Noh 'nâu bơ̆n mă tơdrong hlĭch chrơp lăp minh 'nu Ih đĕch mă jơ̆ 'Bok Kei-Dei, 'nâu wă khan. 'Nâu mă nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih wă kơ kon bơngai bơ̆n băt hơdăl gah tơdrong mă yang noh. Jơ̆ lăp minh 'nu 'Bok Kei-Dei đĕch mă Kră Yang tih hloh, thoi bơ̆n đei chih khan Kră Yang sĭt noh. Tơpă ưh kơ đei tơdrong kiơ mă hloh Sư đơ̆ng jê̆. Sư Kră Yang tơpă, Kră Yang sĭt noh. Lei thoi lăm Êsai chăl 44 trong 6 tơluch sư khan nơ̆r 'Bok Kei-Dei, thoi 'bok Êsai chih khan inh blŭng a păng tơluch, 'ngoaih kơ inh ưh kơ đei yang nai dơ̆ng ôh. 'Nâu Sư wă kơ lu bơngai Israel noh băt hơdăl tơpă, băt gơnăl 'Bok Kei-Dei jơ̆ minh 'nu 'Bok Kei-Dei đĕch. Oei yua kơ sư oei pơm yang lơ dêh. Lei noh bơ̆n 'nâu bơ̆n pơhrăm 'nâu khan minh 'Bok Kei-Dei đĕch mă yang sĭt, noh apinh Yang Bơhngol 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Kiơ̆ kơ inh đei lăng bơ̆n noh wă kơ bơ̆n kư̆m pơwao hơdai noh lăm pêng chăl thoi 'nâu. Mă minh noh 'Bok Kei-Dei đĕch mă yang tih hloh. Lăm 'nâu sư lăm 'Bok Kei-Dei noh bơ̆n wă kơ bơ̆n pơhrăm, ră chăl bơ̆n ră 'nâu bơ̆n băt bơih. Noh Yang 'Bok Kei-Dei noh Sư đei pêng hơnăn yang. Noh lăm pêng hơnăn yang noh, lăm noh bơ̆n khan Yang 'Bă, Yang 'Bok Kei-Dei noh, Yang Kon, Kră Yang Yêsu Krist, păng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng mă Sư oei hơdai bơ̆n dang ei noh. Pêng hơnăn yang noh jĭ lăp minh Yang 'Bok Kei-Dei, chă nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư đei tơbăt kơ bơ̆n mă hơdăl gah pêng hơnăn Yang 'Bok Kei-Dei noh. Thoi lăm hla ar Mathiơ chăl 28 trong 19, Kră Yang Sư wơh hăm 11 'nu bơngai jơ̆ng 'bang Sư năm chă bơtho đe mă đơ̆ng rŏng Sư iung arih bơih noh. Lei Sư khan thoi noh na iĕm năm bĕ, lu iĕm bơtho kơ đĭ đăng lu khul bơngai jơ̆p kơ teh đak, athei lu sư lui kiơ̆ kơ inh, pơm ƀaptem kơ lu sư na krao hơnăn Yang 'Bă, Yang Kon păng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Noh bơ̆n băt đơ̆ng bơ̆n năr Kră Yang Yêsu jur jing kon bơngai bơ̆n noh lei Sư pơtă kơ bơ̆n trong noh wă bơ̆n băt kơ Yang 'Bok Kei-Dei mă yang pêng hơnăn yang noh, Sư đei thoi noh. Noh mă kơplah sơ̆ noh kon bơngai bơ̆n mă tam băt kơ Yang 'Bok Kei-Dei mă đei mă pêng hơnăn yang noh, noh nơ̆r mă thoi bơ̆n kơtơ̆ng noh Kră Yang Yêsu Sư wơh lu bơngai jơ̆ng 'bang noh mă bơ̆n trŏ iŏk truh bơ̆n dang ei noh sư đei bơ̆n băt hơdăl Yang 'Bok Kei-Dei mă pêng hơnăn noh bơih. Lei mă 'bar noh bơ̆n pêng hơnăn Yang 'Bok Kei-Dei noh Sư oei lăm rim chăl. Pah so sơ̆ noh Kră Yang Yêsu ưh tam đei jur hơdai kiơ. Sư băt kơ Yang 'Bok Kei-Dei. Thoi đơ̆ng 'bok Abraham noh, đơ̆ng lu sư noh jê̆ sư gơnang jê̆ Yang 'Bok Kei-Dei. Na bơ̆n dang ei noh pah 'nao bơ̆n noh đei Yang Kon wă khan Kră Yang Yêsu jur jing kon bơngai noh, 'Bă Sư wơh, Sư wơh Kon pôm jur jing kon bơngai noh. Sư arih lăm teh đak đei 33 hnăm, Sư jang trong 'Bă Sư wơh Sư keh bơih. Na truh kơ bơ̆n dang ei na, bơ̆n gơh lui kơjăp, bơ̆n gơh hlôh 'Bok Kei-Dei noh bu tơgŭm bơ̆n? Đơ̆ng rŏng Kră Yang Yêsu iung arih noh 40 năr Sư oei lăm bơ̆n, na đơ̆ng rŏng tŏk tơ plĕnh lăm 10 năr Sư wơh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư jur oei hơdai hăm khul jơ̆ng 'bang, hăm khul bơngai lui kơ Sư plah jơ̆ noh mă khơ̆ kơ bơ̆n dang ei. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơih, 'Lơ̆ng Sư bơih mă ăn kơ bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei, gơh tơgŭm bơ̆n lui kơjăp, bơ̆n hlôh tôm tơdrong 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei noh, ưh kơ trŏ khan kon bơngai bơ̆n kơdih ôh. Noh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng mă oei hơdai bơ̆n đơ̆ng mă jơ chăl lu jơ̆ng 'bang sơ̆ mă truh kơ bơ̆n dang ei noh Sư oei hơdai, oei lăng khul bơngai lui kơ Sư thoi noh. Noh bơ̆n 'bôh mă pêng hnăn Yang noh jê̆ Sư lăp minh Yang, minh pôm, minh Yang 'Bok Kei-Dei đĕch. Sư pôm jơhngơ̆m đon 'bĕnh tơdrong 'mêm mơnat. Lei na tơdrong 'mêm Sư noh Sư tih dêh. 'Mêm kơ kon bơngai bơ̆n, dŏng klaih kon bơngai bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Oei hơdai kon bơngai bơ̆n, tơgŭm kon bơngai bơ̆n lăm tôm tơdrong. Bơ̆n jô̆ khan Yang 'Lơ̆ng, pêng hnăn Yang 'Bok Kei-Dei noh jê̆ minh Yang 'Bok Kei-Dei mă Yang 'Lơ̆ng rŏ sư thoi noh. Na 'nâu dơ̆ng bơ̆n pơma mă 'bar tih 'nâu. Yang 'Bok Kei-Dei đĕch mă Kră Yang mơsêh mơyang mă đei kơdih păng arih ling lang, 'nâu bơ̆n pinh 'Bok Kei-Dei Sư oei hơdai tơgŭm bơ̆n. Mă minh noh Sư băt đĭ đăng tôm tơdrong hlơp tơ lăm jơhngơ̆m kon bơngai bơ̆n. Bơ̆n 'bôh mă đơ̆ng sơ̆ khơ̆ dang ei tơdrong bơ̆n arih ưh kơ hlơp ôh 'bơ̆t hnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n ưh kơ lui đei linh jang 'lơ̆ng chih iŏk dôm tơdrong bơ̆n pơm, đơ̆ng bơ̆n oei iĕ sơ̆ khơ̆ kơ năr mă Kră Yang wă sek tơlang ning mônh noh, Sư sek tôm tơdrong, ưh kơ đei gơh hlơp tơdrong tơchĕng bơ̆n, thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan, nơ̆r 'Bok Kei-Dei han dêh thoi đao 'bar pah măt noh Sư 'bet sĕch, 'bet klĕch sĕch huan kơting lăm jơhngơ̆m kon bơngai bơ̆n. Wă khan nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'bôh đĭ lăm akâu jăn bơ̆n dang ei, bơ̆n pơm kiơ jang kiơ tơdrong mă ưh kơ hlơp 'bơ̆t hnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Đei lăm hla ar Yêrêmi chăl 17 trong 9 trong 10 khan: Jơhngơ̆m kon bơngai hơlĕnh hloh kơ dôm tơmam păng kơnê̆ dêh. Ưh kơ đei bu băt. Inh Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Inh băt đĭ đăng tôm tơdrong mă tơchĕng păng sek tơlang lăm jơhngơ̆m. Hơri sô̆ 7 trong 9 khan: Ơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơpăt, Ih bơih Kră Yang lăng lăm jơhngơ̆m kon bơngai. 'Nâu wă khan Kră Yang tơ'ngla băt tôm tơdrong, Sư 'bôh hơđăl tôm tơdrong mă tơchĕng hlơp lăm jơhngơ̆m kon bơngai bơ̆n. 'Nâu wă dang ei na bơ̆n ưh kơ hlơp. Bơ̆n lăng, bơ̆n lui kơjăp dah ưh nai, bơ̆n lăng 'nguaih, bơ̆n lăng 'bôh khul bơ̆n đei kŭm kuh 'mêm 'Bok Kei-Dei, bơ̆n lăng nai rŏ hơiă dêh, mă lei na bơ̆n tơchĕng kơdih kơdih bơ̆n 'bơ̆t hnăp 'Bok Kei-Dei bơ̆n thoi yơ na, yua kơ tơdrong hơrih bơ̆n rim năr na ưh kơ hlơp 'bơ̆t hnăp 'Bok Kei-Dei, bơ̆n pơm 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei bơnê, bơ̆n pơm kơnê̆ jê̆ ưh kơ hiong 'bơ̆t hnăp 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei 'bôh băt đĭ. Lei mă 'bar iĕ ngơ̆ng nah Sư gơh pơm tôm tơdrong. Ưh kơ đei mă tơdrong kiơ mă Kră Yang ưh kơ đei gơh pơm. Sơ̆ khul bơngai Israel 'bok Môis chông lĕch đơ̆ng dêh Êgiptơ thoi bơ̆n đei krơ̆ng đŏk lăm âu hei. 'Bok Kei-Dei tơ'bôh hơđăl bơih Kră Yang 'Bok Kei-Dei mơsêh mơyang gơh pơm klah đak sĭ 'brê gơh ăn trong năm hlôi. Sư tŏk krong Yôrđăn, 'Bok Kei-Dei ăn đak gơh tĕch ăn gơh lu sư tŏk hlôi. Lăng bơ̆n 'bôh mă tôm tơdrong 'nâu wă khan ăn Kră Yang Yêsu Sư jur lăm teh đak. Sư mă tơiung hrih bơngai mă đơ̆ng lôch. Tơdrong mă Sư gơh pơm na, lei kon bơngai bơ̆n hăm đei bu gơh pơm? Minh 'nu Yang đĕch, mă yang kơnê̆ kư̆m ưh gơh đei thoi nai ôh. Yang kư̆m yang kơnê̆ 'nĕ 'bang kiơ lơ yang ră ưh gơh pơm noh, mă lei Kră Yang Yêsu Sư gơh tơiung arih bơngai đơ̆ng lôch. Sư pơklaih bơngai măt tol đơ̆ng mă 'nao rơneh. Sư pơklaih bơngai mă jĭ chin, pơklaih bơngai kơmlo, pơklaih đĭ đăng tôm tơdrong Yuăn krao, 'nâu wă ăn bơ̆n 'bôh Kră Yang mă Sư gơh pơm tôm tơdrong yua Sư Yang sĭt tơpă, na Sư gơh pơm tôm tơdrong noh. Na mă pêng 'nâu dơ̆ng na Sư oei jơ̆p jang kơ hnih. Đei mă Yuăn krao khan tác giả na, đei bơngai chih hơri sô̆ 139 trong 7 truh trong 10 sư khan: Inh năm tơ yơ mă gơh ataih đơ̆ng bơngai bơhngol Ih? Inh wă klĕnh tơ yơ gơh hlơp đơ̆ng muh măt Ih? Dah inh tŏk tơ plĕnh, Ih oei tơ noh, mă inh jur bĭch tơ lăm hnih dêh tâu to, Ih kư̆m lăm noh. Tơdah inh đei pơnăr drôih păr đơ̆ng pơgê hrôih truh tôch tơ đak tơsĭ, tơ noh ti Ih kư̆m chông ba inh, ti 'ma Ih gô rôp bơwei inh. Inh noh bơ̆n 'bôh mă tơdrong mă Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă Sư oei jơ̆p jang hơnih. Dang ei na, lei na đei bơngai bơtho bơ̆n sơ̆ na. Thoi bơ̆n đei sŏng noh, bơ̆n năm bơ̆t yơ kư̆m đei, mă lei Kră Yang 'Bok Kei-Dei bơ̆n arih dang âu, đei 'Bok Kei-Dei dang âu, đĭ đăng bơ̆n năp, bơ̆n noh đei Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Mă năm tơ hơnih yơ thoi lăm âu khan, mă năm tơ hơnih hơtâu kư̆m đei Ih tơ noh, bơ̆n 'bôh Kră Yang Yêsu Sư lôch, Sư jur tơ hơnih hơtâu noh, Sư iung arih, Sư chô tơk ba pơih ba 'măng pơsat lu bơngai noh, đĭ đăng kon bơngai bơ̆n gô iung arih ngăl mơ̆n. Mă lei bơ̆n bơngai lui noh bơ̆n gô arih hơdai mă Sư, na bơngai ưh kơ lui noh sư gô huŏng kiơ̆ yang kơnê̆ lăm tơnâu ŭnh noh, yua kơ bơ̆n ling lang pơma noh bơ̆n lui noh bơ̆n chă tơdrong arih ling lang 'nĕ, bơhngol bơ̆n đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn ưh kơ đei lôch, mă bơngai ưh kơ lui khan sư wă lôch ưh kơ đei. Lei dah bơ̆n ưh kơ hơmet jơhngơ̆m bơ̆n tơdrong arih bơ̆n dang ei lei, bơ̆n ning mônh bơ̆n đei iung arih, mă lei bơ̆n huŏng lăm tơnâu ŭnh kiơ̆ yang kơnê̆, yua bơ̆n ưh kơ lui Kră Yang Yêsu Krist. Sư thoi 'nĕ. Na apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n. Na 'nâu mă pêng tih 'nâu dơ̆ng, minh 'Bok Kei-Dei đĕch mă Kră Yang dŏng klaih kon bơngai bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Lăm kơ̆l tăl teh bơ̆n 'nâu kư̆m đei lơ tơdrong lui re 'nâu, mă thoi lu bơngai Israel 'nâu sơ̆ na sư đei pêng khul 'nâu mă sư đei pơjing. Na lu bơngai Israel na bơ̆n lăng thoi bơ̆n dơ̆ng roi kơ bơ̆n na hla ar gơ̆p roi lê̆ tơdrong năr wă Kră Yang Yêsu jur 'nâu kơnh na. Dang ei bơngai Israel na jĭ ưh kơ đei lui Yêsu mă. Sư đei pơjing pêng khul noh wă khan Do Thái giáo 'nâu. 'Nâu tơdrong lui bơngai Israel mă thoi đơ̆ng 'bok Abraham sơ̆ na. Sư krao khan Yang Yêhôwa na. Sư đei Hồi giáo na, na bơngai pơjing Hồi giáo na jĭ Muhammad. Bơ̆n đei jơ bơ̆n roi tơdrong mă lei sư na sư đei ngăl, đei tơm sư đơ̆ng yơ liơ roi na, bơ̆n đei jơ apinh 'Bok Kei-Dei gŭm bơ̆n na. Lei 'nâu bơ̆n 'bôh mă Do Thái giáo 'nâu tơdrong lui khul bơngai mă Israel 'nâu đơ̆ng hơdrol sơ̆. Sư pơjing lĕch 'nâu đơ̆ng thế kỷ 20 sơ̆ hơdrol kơ Kră Yang Yêsu sơ̆ na. Đơ̆ng 'bok Abraham mă 'bă tơm gah tơdrong lui bơ̆n na sư hơdrol kơ Kră Yang Yêsu, 'bok Abraham noh hơdrol kơ Kră Yang Yêsu sơ̆ 2000 sơnăm. Mă hơdrol sơ̆, na lei bơ̆n 'bôh mă 'bok Abraham noh sư rơneh na sơnăm 2166 mă hơdrol kơ Kră Yang Yêsu sơ̆ na. Na sư arih đei na 175 sơnăm noh tôch 'bơ̆t 1900 91 mă hơdrol 'nâu sơ̆, sư lôch wă sư arih đei dôm noh. Na khul bơngai Israel na sư krao Kră Yang Yêhôwa mă hơnăn 'Bok Kei-Dei 'nâu, lu bơngai hrei 'nâu bơ̆n đei hơmet hla ar bơ̆n đei hơnăn Yêhôwa 'nâu sơ̆. Lu bơngai Israel sơ̆ sư lăng Yêhôwa 'nâu mưh sư đŏk tơplih băl dĭng 'bơ̆t hơnăn Yêhôwa 'nâu sơ̆ 'nâu. Sư ưh pơ̆n pao măt hơnăn Yêhôwa 'nâu, sư lăng Kră Yang tih hloh dêh, tih hloh kơ măt năr. Thoi bơ̆n ră 'nâu bơ̆n hơnăn 'Bok Kei-Dei 'nâu, bơ̆n ưh pơ̆n pao hơnăn, đei bơngai khan lu 'nah lui sư khan 'Bă Yang. Tôch 'Bă Yang khan krao ngôi 'Bok Kei-Dei khan pao măt, sư khan khul bơ̆n lê̆. Inh khan huay tơdrong 'nei huay, bu mă lui Kră Yang Yêsu Krist 'nei jĭ huay gơh klaih na bơ̆n ưh chă bơ̆n pơm bê lĭ khan yua kơ 'nâu, yua kơ 'noh, yua kiơ. Thoi lu bơngai Israel 'nâu sơ̆ na sư thoi 'nei. Na mă 'bar 'nâu, 'nâu Hồi giáo Muhammad 'nâu sư pơjing mă 'nâu hơnăm 570 mă hơdrol sơ̆. Lăm âu bơ̆n 'bôh thoi sư na, sư pơjing na, sư minh 'nu kon mơti, jang minh 'nu yă mơdrŏng na. Sư ling lang mơ̆t krao khan lăm trôm kông Hêra na. Lei sư khan kơtơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei krao sư đơ̆ng lăm trôm kông noh, jing sư pơjing tơdrong lui 'nâu sơ̆. Na khul bơngai lui sư 'nâu khan bơngai Muhammad 'nâu bơih mă tiên tri cuối cùng. Na dang ei bơ̆n lăng thoi lu teh đak Iran, Irak na jĭ lu sư 'nâu lui kơ Muhammad 'nâu. Na lơ mă pêng 'nâu, 'nâu Cơ Đốc giáo, Yuăn krao khan na Kră Yang Yêsu Krist mă pơjing kơplah hơnăm sư 'bar tơdrâu, nơ yua kơ kon bơngai bơ̆n ưh kơ đei băt hơđăl ôh năr Kră Yang Yêsu mă rơneh 'noh sơ̆. Kiơ̆ thoi lu bơngai hơgei sư len tơchĕng khan sư jur tơpŭ jing kon bơngai sơ̆ na, sư krao khan năm thứ 4 trước Công nguyên. Bu băt khan năr Yêsu 'bơ̆t bơ̆n pơm Nôel khan ngày 25 tháng 12 'noh bơ̆n lu bơngai Israel sơ̆ hli kơ lu bơngai Rôm pơgơ̆r sư. Yua ngày 25 tháng 12 'noh sơ̆ lu Rôm noh ngă kơkuh kơ yang măt năr sư na sư pơm lê̆ lăm năr 'noh. Na lu bơngai Israel sơ̆ wă kơ lu bơngai Rôm hơwơl na sư dai yua năr 'noh dai pơm Nôel thoi 'nei đĕch. Na mă lei truh tơ 300 hơnăm đơ̆ng rŏng Kră Yang Yêsu na mă na lu bơngai Israel mă pơm bơngai 'blŏk kơ Kră Yang Yêsu na bơ̆n hrĕ 'nâu oei bơih ngày 25 tháng 12 mă rim hơnăm na bơ̆n pơm Nôel. Mă năr Kră Yang Yêsu jur năm pă kon bơngai bơ̆n ưh kơ đei bu băt ôh. Kiơ̆ lăm gơh tơchĕng hơgei na sư jê̆ năm thứ 4 trước Công nguyên na sơ̆. Thoi 'noh đĕch, mă 'nâu bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei 'nâu wă kơ bơ̆n kư̆m pơhrăm iŏk tơdrong kiơ mă khôi juăt mă mônh mă nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan: Inh Kră Yang iĕm, 'nĕ kơ lui yang nai. Ăn chih ăn khul bơngai Israel sơ̆. Wă kơ khul bơngai Israel sơ̆ kơkuh minh 'Bok Kei-Dei đĕch. Minh 'Bok Kei-Dei đĕch mă Yang bơ̆n krao khan Yang sĭt, Yang tơpă 'nâu. Minh 'Bok Kei-Dei đĕch Kră Yang tih hloh. Minh 'Bok Kei-Dei đĕch mă Kră Yang seh. Minh 'Bok Kei-Dei đĕch mă Yang mă dŏng klaih kon bơngai bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch 'nâu. 'Nâu na bơ̆n yua iŏk kơ bơ̆n tơdrong kiơ? Sơ̆ khul bơngai Israel mă sư ưh kơ lui Kră Yang Yêsu. Sư oei lui mơ̆n 'Bok Kei-Dei thoi bơ̆n đŏk mă pêng trong hơyo thoi yao hă. Lui kơ đơ̆ng tơdrong lui 'bok Abraham nơ oei 90%, tính phần trăm jơ̆. Na lui kiơ̆ kơ Hồi giáo nơ khul bơngai Israel nơ bơ̆n ưh đei pơma khul nai hă, ngă 7,5%. Na lui kơ Kră Yang Yêsu dang ei na 2,5. Bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei wă ăn sư tơbral mơ̆n năr Kră Yang Yêsu wă jur kơnh mă ưh kơ đĭ đăng mă lơ bơngai Israel tơbral lui kơ Yêsu gơh klaih. Yua 'Bok Kei-Dei rơih iŏk đơ̆ng ŏk 'bok Abraham sơ̆ sơ̆ mă khơ̆ dang ei 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei chăng sư thoi noh ôh, 'Bok Kei-Dei wei lăng sư. Na bơ̆n dang ei na tơdrong kiơ bơ̆n 'bôh rim năr đĕch inh tơ minh 'bar anih bơih. Đei tơdrong lui mơhnar bơ̆n mă ưh kơ lơ ră 'Bok Kei-Dei kư̆m 'mêm sư, 'Bok Kei-Dei ưh kơ wă lui sư mă huŏng lăm tơdrong yoch. Dang ei đei jê̆ bơ̆n pơma khan ô jê̆ sư pơma mơ̆t bơ̆n tôch, mă lei tơdrong kư̆m kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei lăm bơ̆n na sư kuă. Bơ̆n dang ei đei 'nâu na bơ̆n kơchăng. Tơdrong noh nai dơ̆ng hrĕ 'nâu na bơ̆n 'bôh thoi yơ? Bơ̆n Hồi giáo nơ băt bơ̆n hăm đei ưh tơ âu, nơ đei bơih jê̆ bơ̆n Cơ Đốc giáo bơ̆n 'nâu ră wih gah dang ei nơ bơ̆n lăng brêm sơ̆ lu 'bok tho lu kră hnam Yang hŏk. Đei bơngai đơ̆ng lăm Hàn Quốc ngă An Sang Hong. Sư noh đại diện ăn Kră Yang Yêsu, nơ bơ̆n lăng sơ̆ tơ 'blep bơih. Khan dah Kră Yang Yêsu jur bơih tơ pơlei 'nâu wă tơ bri dah sư oei ôn tơ hnam đe na, iĕm 'nĕ kơ lui, sơ̆ Kră Yang Yêsu kă bơ̆n thoi 'nei na, 'nâu bơ̆n đei tơdrong lui noh. 'Nâu bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, mă đĭ đăng rim 'nu bơ̆n, bơ̆n băt kơ minh Kră Yang 'Bok Kei-Dei đĕch. Kră Yang tơm rơh, Kră Yang tih hloh, Kră Yang 'mêm mơnat bơ̆n, Kră Yang dŏng klaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Na Kră Yang mă hơri ling lang, na bơ̆n lui bu lui 'Bok Kei-Dei, lui Kră Yang Yêsu Krist na bơ̆n gô klaih đơ̆ng tơdrong phak, bơ̆n gô oei hơdai 'Bok Kei-Dei mă hơri ling lang thoi noh. Na bơ̆n hơkŭm kơsơ̆ pơge, bơ̆n bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei mă kơnăr kơmăng kơsơ̆ pơge, jê̆ yua kơ bơ̆n chă tơdrong hơri ling lang thoi noh. 'Nâu apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm đĭ đăng khul bơngai lui bơ̆n băt hơđăl kơ 'Bok Kei-Dei. Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă Yang sĭt tơpă minh 'nu sĕch ưh kơ đei yang nai, Yang hơri ling lang noh. Apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, Yang bơ̆n đĭ đăng bơ̆n.